Mông anai Jrai News Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Tui ayŏng adơi gơmơi anai lĕ, mơ̆ng dêh hrơi mông ôh, tŭm thŭn anai lĕ, gơmơi mơđung tơlơi yet lĕ, ruă ruê mơtam mơtam, lĕ dơ̆ng kơjăp pran jua kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Anŭn tơlơi anai hơget lĕ Yuan ñu huĭ kơ ta. Abih bang bruă tơlơi Yuan ñu ƀu huĭ kơ ta, sa đôč ñu huĭ kơ ta. Tơdah lĕ mơnuih ñu kăn huĭ ta, ñu mơ̆ lu. Tơdah lĕ rơgơi ñu kăn huĭ ta, ñu lĕ ñu mơ̆ lu rơgơi. Lĕ dơ̆ng tơlơi phao kơtuang ñu mơ̆ hmâo. Dêh dâo ñu mơ̆ hmâo. Anŭn anai mông anai gơmơi kơmơi tă met wa. Kơnơ̆ng ñu huĭ ta sa črăn lan đôč ñu huĭ. Ñu huĭ kơ ta lĕ yua dah ta phŭn ƀu lŏn. Sa, dua lĕ ñu huĭ kơ ta lĕ ta mơdah tơlơi soh tơ ñu. Anŭn anai ñu huĭ. Tơdah ta djă phao, tơdah ta djă thŏng rơbŏk, ñu ƀu huĭ kơ ta ôh. Lăm sa čô ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ, ñu hơnai lăm mơ̆ 10 čô ñu. Yua anŭn ñu mưč mač kơ ta, tui hlơi ih ƀuh lŏn ala ta hơnai čar kơ mă ta, tui hlơi ñu kiăng mă. Yua anŭn ñu rŭng pơmă yơh, tŭm ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ čar Mi, dŏ pơ Thái Lan, đung đa tơlơi ruă ruê kơ tơlơi pơhing anai, grăp hrơi mông anai ñu huĭ pơmă. Ƀu djơ̆ ñu huĭ kơ ta kơtang, ƀu djơ̆ ñu huĭ kơ ta rơgơi ôh. Khă dah ta kơtang ta mơ̆, ha čô ta tŭm ñu tui ngă kơ ñu. Ta rơgơi ta mơ̆, ană rơgơi ta lĕ ƀu pơdah ôh kơ tơlơi soh kơ ñu, ñu ƀu huĭ kơ ta. Tam tiah anŭn ñu thâo mơ̆n huĭ. Ñu huĭ anai lĕ ñu huĭ kơ ta mlŭk mơkô ta mơ̆, ta thâo hiăp, thâo ur. Anŭn ñu huĭ pơmă. Anŭn anai abih bang dram gơnam, gơnam hơget thâo ur. Gơnam anŭn ñu ngêñ arăng anai. Tơdah gơnam hơget ƀu thâo ur, ur anŭn pơkơyâo dŏ, tơpŏng dŏ, ñu krin kơ adih pơtâo ta mơ̆, ñu prŏng tơlôt anŭn tăm. Đu čư̆, đu sang tăm lĕ, kơ pơtâo ta ƀu thâo mơñi, thâo ur ƀu huĭ ôh. Tơdah pơtâo ñu anet ta mơ̆. Đơ păl đơi mơ̆n thâo mơñi, lŏm mơnuih anai lăng rơhuĭ. Ngêñ. Kơ ta ră anai mơ̆ pha ră anai mơ̆. Yua anŭn anai tơ kâo kiăng tơña ih ruă ruê, tui lĕ, Nay Đương. Tơlơi ruă ruê kơ ih hiư̆m pă lĕ, ñu mưč mač hơnai kơ ƀuh ñu đăng đĭ rup ih tăm yơh. Ñu lĕ Ksor Non Mă Ču ñu lĕ. Dŏ plơi pla alah mă bruă ñu lĕ. Lĕ dŏ kơ sang kơnơ̆ng hyu mă kơyâo sĭ. Sĭ kơyâo đôč. Lĕ dơ̆ng ngui ngor đôč yơh ñu lĕ. Tăp năng ñu lĕ, tơlơi ñum ƀơ̆ng đôč yơh ñu lĕ. Ñu lĕ mưč kơ ih. Hiư̆m pă tui ih ƀuh anai, ih kiăng ruă ruê kơ lăm dơ̆ng mơ̆ hă? Nay Đương brơi ană ƀuôn sang ta thâo. Tơlơi anai, anai ta ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi ñu čang mơnat kơ ta. Čang kơ ta rŭng, čang kơ ta lui thâo ngă thâo huĭ. Lui thâo mơdah đĭ. Pô nik nă kơ anŭn, ñu lĕ anŭn, lĕ nik Nay Đương kâo anŭn hă? Yua Nay Đương kâo, ayŏng adơi ƀuôn sang, mơ̆ kâo thâo yơh, mơ̆ kơ trang cá nhân ñu kâo ƀuh yơh. Anai lĕ trang cá nhân ñu anai, rup ñu anai, ƀơi yơh. Anai anai, ñu đăng đĭ rup ñu anai. Ñu mă anŭn, lĕ Nay Đương kâo anŭn lĕ. Anŭn mă nik Nay Đương kâo anŭn, rup Nay Đương kâo anŭn. Thực tế lĕ rup ñu khĭn mơdah đĭ ôh, cộng sản anai ñu ƀlŏr, ƀlŏr, đu tơlơi yơh, anai ngă ƀlŏr. Ñu mă rup tơdang ta mơ̆, čang kơ ta hil tơdang ta. Samơ̆ kâo kơ dŏ kơ thâo lĕ yơh. Ñu ngă anŭn lĕ, yua kơ Đương kâo lĕ, ƀă tring mơi tih hĭ. Čang kơ hil kơ Đương kâo yơh. Nay Đương kâo anai kâo hil ƀơ̆ng kơ ană čơreh ƀe kâo. Kơ ană čơreh ƀe kâo, pô anŭn tŏ, tŏ kâo mơ̆ hil ôh. Kâo hil kơ dră Yuan ngă. Hil kơ Yuan, Yuan mă lŏn ala. Anŭn tơlơi abih bang Yuan drŏng lĕ. Yuan mơ̆ phao mơ̆ tơpar lĕ. Huĭ kơ tơlơi tam dah, huĭ kơ tam brơi anai, anai. Huĭ anŭn. Ñu mă kơyâo ta anŭn yơh ñu sĭ ñu blơi phao. Ñu mă lŏn ta anŭn ñu sĭ ñu blơi phao. Ñu mă hlô mơnơ̆ng ta anŭn yơh ñu blơi kơnơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ anŭn tơlơi ta ƀuh ta thâo ta mơdah đĭ anai. Anai tơlơi ñu huĭ. Anŭn djŏp mơnơ̆ng ta lŏn ala ta anŭn thun ƀai reh pă tơdah Ơi Adai ñu rŭm kiăng brơi ta abih bang ană plơi pla ƀuôn sang ta. Mơ̆ tơlơi lơnge anŭn. Ñu čang arăng brơi ƀing gơi kơnơ̆ng ană rŭ ih nua. Rŭ ih nua anŭn wơ̆t ƀing đaŏ ñu pơdjai. Ƀing ƀu đaŏ ta ƀu thâo đôč tui ñu pơdjai anŭn jing arăng mơ̆ djă čih anŭn. Tơdah ƀing đaŏ tŭm ñu pơdjai, tơlơi tring kah tring kơ anŭn. Kâo thâo abih yơh. Tŭm čô ƀing công an ƀă huyện, ƀă xã, ƀă plơi. Kâo thâo abih yơh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi anŭn yơh ñu huĭ kơ kâo. Huĭ anŭn huĭ yơh kâo mơdah đĭ, phaih đĭ. Kâo ƀuh bĕ kâo lĕ bĕ yơh. Yuan ngă kâo hrup ngă anai kâo ngă lĕ yơh. Anai ñu ngă kơ met wa kâo mơduôn ană plơi pla ƀuôn sang kâo lĕ abih yơh. Kâo ƀu lui ayŏng adơi ƀuôn sang. Kâo hyu anŭn ƀiă lĕ hyu kâo lĕ. Aduh tơlơi mơdrŏng sa. Mơdrŏng ih, mơdrŏng čô kâo mơ̆, mơ̆ ƀơ̆ng čô kâo mơ̆. Čang kơ lơnge anŭn, lơnge čang kơ ta ƀar lŏn ala. Kơ ta Tây Nguyên ta anŭn. Čang mơ̆ klem ak mơñai. Anai ƀuôn sang ta anai čŏk ƀôn anai ƀôn dih. Anai ƀuôn sang ta djai brŭ anai ƀôn dih tuyên truyền mơ̆ ñu lĕ. Anŭn hŏp mơ̆ ñu lĕ. Ƀôt anŭn čơčŏng khŏng ƀô̆ mơ̆ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anai ñu lĕ kơ ta ƀơi anai, dŏ ƀơi anai, dŏ ƀơi anai lĕ. Ñu lĕ kơ ta kơ đăm dlăng ôh, dlăng anai YouTube ƀing anai. Dlăng anai anŭn rup ƀing anai mơdah. Ƀu mơ̆ dlăng ôh phim kŏn tơ̆ng. Ƀuh yơh. Ƀing ană čơreh pĕ ta kơ mơ̆ pơm thơ đĕ. Kơ arăng ngă tơlơi soh anŭn, ngă kơ mă lŏn ala anŭn. Ta yơh pô ƀuh hrơi mơnai Aê Diê dưi mơtlaih. Ngă bruă kơ Aê Diê yơh. Aê Diê lĕ tơlơi đaŏ nao mă bruă kơ Ama ñu lĕ. Yơh tơlơi đaŏ nao mă bruă pĕ tơ. Ta thâo tŭ, ƀu thâo tŭ. Lư anŭn arăng, anŭn ƀuh ñu ngă kơ ƀôn sang ta ngă kơ ayŏng adơi ta. Tam tiah đĭ yơh. Phai đĭ yơh. Ta ngă ƀu dưi Aê Diê thâo. Ƀing gơ̆ kơnơ̆ng kơnăk ƀuh. Yơh lĕ. Ƀing anŭn kơ phat kơ đĭ. Mơi kơ mơ̆ tơlơi dưi ayŏng adơi. Ƀu dưi lĕ mơi kơ đuaĭ, đuaĭ anai mơi kơ phai, mơi kơ mơtiah đĭ. Mơtiah đĭ čang kơ ƀôn sang ayŏng adơi thâo răng, thâo wĕh. Đăm či ơ Yuan. Tơ thun ƀai rah pă. Ƀăng ih čang nao, đuaĭ tơ Yuan. Đuaĭ tơ Yuan, tơ ăm krai lĕ Yuan tơ ji lah. Yơh lah. Mơ̆ng anai Yuan rong pĕ, ngă kơ anŭn Yuan, čô Yuan, yơh kơ tring mơ̆n mĕ ƀơ pih sang anŭn im tam, mĕ ƀơ pih grot anŭn. Krao ƀôn sang, ngă ƀôn sang. Ñu ƀu ngă ôh. Lĕ brơi, brơi brơi pơsă. Thun ƀai rah pă lŏn ngê lăm ak ƀăng čang nao. Anai Yuan čang. Mơ̆ Yuan čang ôh. Anŭn yơh. Plang nao pơtă anai lĕ. Ƀuh met wa khom tuan tơ anŭn ñu tŭk mă pơji bim, nao lom nong tơ anŭn ñu mă. Krem kơnăm kem tao čư̆ seng tơ anŭn ñu mă. Ƀuh anăk mơnuih ñu mă, mă ngă črâo kun, pơji pơrai bih. Ƀing thâo lơgơi mă pơji mă krư̆ hĭ. Tơ anŭn đôč. Tơ lĕ ƀing ñu tơng nuk đuaĭ tơ ñu anai ñu čang, ñu lĕ anai ñu lĕ, ta thâo ƀai pă. Lĕ ngê lŏn ala anŭn, ƀing anai đuaĭ tơ ta lơ tơ ñu tơbrư̆ ta rŭp ñu anai, ƀing anai. Tơm anŭn yơh. Čang črâo kơ ih. Čang črâo arăng pơnah thâo. Pơnah thâo mơ̆ arăng lĕ anăm kiăng. Mơ̆ pơm kiăng ôh. Đăm pô kơ Aê Diê kơ, mơ̆ đaŏ kơ Aê Diê kơ, khăp kơ ƀôn sang kơ, ƀôn sang thâo brơi pơ anai klă, pơ anai hiam hŏ. Ơ lah. Arăng thâo čeh lui anăn, arăng thâo song mă hŏ. Yơh, yơh. Pô ta ƀing đaŏ anai, ƀing tơpă anai, arăng čeh lui anăn ƀing ta. Arăng thâo ƀiă lĕ. Pô ƀing ñu nao krai lĕ arăng pơnah yơh. Pơnah mơ̆ pô čeh ƀuh mơ̆ đaŏ. Ƀôn sang lĕ ƀu kiăng pơ anai. Ƀu kiăng pơ anai, mơ̆ ƀu kiăng ah. Tơ anŭn mơ̆ mơjă đĭ mơ̆ lĕ đĭ. Thơ. Yơh, yơh. Thơ rơyua kơ tơlơi Yuan klin, lah mă lŏn hmai juh ta. Anai đa đa lu ayŏng adơi ta lĕ. Ta thâo mơ̆ lŏn čar, ta mơ̆ kơ lĕ ngê lŏn čar kơ. Lŏn čar ta mơ̆ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang lŏn ta anŭn. Kơ Yuan čơdơ̆ng mơ̆ Hà Nội dih anŭn. Anai mă, mă lŏn ala ta anŭn. Lĕ lŏn ala ta. Tơlơi dưi ta, tơlơi dưi ta Yuan pơji ta met wa khom tuan ta lĕ. Tơlơi dưi ta mơ̆ đơm đă rơm dŏ tơm ta lĕ. Rup ta, prăk ta, hlak mrô ta mơ̆ lĕ mơ̆ đơm đă rơm. Lŏn ala ta lĕ. Yuan anăm plư, anăm plač, anăm dŏ tơm ta, ngă dŏ trại tị nạn ƀă ta anŭn đơm lơi, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai dŏ yơh tơ, ta đuaĭ pơ čar anai, čar adih dŏ trại tị nạn anai. Čang mơ̆ ta anăk čơreh pĕ ta tơpă. Đuaĭ dŏ trại tị nạn, trại tị nạn mơ̆ hyu lĕ, djŏp trem kơnăm arăng ta mơ̆ lĕ ngă pơji arăng rŏp anai yơh. Tơ Yuan anai anai kơ, ih ƀuh yơh anai ngă lĕ. Anai ƀă ta tơm ƀôn sang ta đĭ dih, thu anai ngă hmai krư̆ anai. Yơh ta đuaĭ trại tị nạn anai, dŏ lŏn ala anai, yơh tăm thu lŏn ala ƀing gơ̆. Yơh tăm mă hmai ƀing gơ̆, ƀing ngă hmai đĭ dih tơ klŏng lĕ, yơh tăm thu. Ta đuaĭ mơčang pơmang kơ ƀing gơ̆ kơnơ̆ng năk, mơčang jrôm tlaih ƀă, tơm anŭn đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ ta mơ̆ ngă mơta, sa mơta, yơh tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang ta anŭn. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆n mơjă đĭ mơ̆n thơ đĭ. Mơ̆ mơdơi ah. Lĕ ngê arăng phat pơkơđi, lĕ ngê ta wĭt. Lŏ tơ rĭ mă pơtla brơi ană ƀôn sang Đêga ta eh. Anŭn brơi mơ̆, mơ̆ tơlơi ƀơ̆ng thơ ta čang kơ rŭ ih nua kơ ƀing dưm ƀing djai. Wơ̆t lŏm nong lĕ lŏn ala ta. Thiệt hại Yuan lĕ anŭn. Ñu yet čŏng anŭn. Brơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng mơtă mơtăn kơ win sang, plơi pla Đêga ta lĕ ñu brơi pơdah ñu đăng đĭ mŭt yơh dơ̆ng. Pô đăng hlâo lĕ Nai Đương. Dŏ tơi, dơ̆ng đăng đĭ ñu tồn tại hăng mă ngư. Mơ̆ng pă čô đơi yơh. Ñu đăng rup ih mơ̆ anai. Dua ƀơi video ñu đăng. Akŏ ñu čih anai, ñu lĕ kâo hmư̆ sa čô mơnuih ƀôn sang mơ̆ng čư̆ rơkăm. Ñu wai wĭt mơ̆ng hlâo yua kơ hmư̆ tui tơlơi plư kơsor anŭn, anŭn yơh ñu mơdăp amăng sang anŏ nao pơ Thái Lan. Lĕ ñu kiăng lĕ anai, ñu lĕ anai tui kơ anai. Ră anai ñu mơak biă mă yua kơ ƀu hmâo tơlơi ƀun jăn. Ƀun jăn, eh, ƀun jăn. Tơm wă hmâo mơ̆ ană gum djru. Kâo pơtă pơtăn kơ pih pang ñu iâu ta. Anăm hmư̆ tui tơm tơlơi kơsor anŭn pơdah đĭ amăng YouTube ôh. Hăng tơlơi plư plač ană Jrai ta. Nao pơ čar rơngiao, yua dah ƀu hmâo nong pơkŏn hơdip mơak hrup hăng čar Việt Nam ta. Yua yơh, tơlơi ñu hiăp anŭn. Pih păng bruă anai ñu pơmĭn ta đuaĭ kiăng pơdrŏng dêh. Anŭn ñu mĭn. Samơ̆ kơ tơlơi anai lĕ, tui ñu đuaĭ rơwe lĕ, lŏn čar ta pum ah. Samơ̆ ră anai mơi đuaĭ čar arăng met wa, ih ƀuh. Mơi đuaĭ yua kơ ñu kơtư̆ juă. Mơi đuaĭ yua ñu mă lŏn ala, mơi đuaĭ yua ñu kiăng mơdjai. Yua anŭn mơi pơdih hơdip, mơi đuaĭ lĕ kiăng djru kơ ană ƀôn sang Đêga lĕ. Tlaih čun mă kơ lĕ lŏn čar kơ mar kơ pô đơi. Anŭn tơlơi anai lĕ, anai pơdah ră anai lĕ tui anai đương dơ̆ng. Pô đang đi pơrơm 11 giờ anai lĕ, pơrơm anai lĕ đang đi lĕ. Jing anai lĕ ñu yua tồn tại anai, nick ñu anai, ki kơ kâo mơ̆, kâo sem kơ ñu anai, pă ñu dŏ. Gah Krông Pa hă, pơdah gah Čreo hă, pơdah gah Dak Lak hă. Anŭn ki kâo thâo kơ nick ñu anai, pơdah pơngai. Anŭn mơi sẽ bình luận, mơi định vị, anai kâo čang sa tơ̆ng lĕ kâo định lĕ. Yua kơ Yuan, ƀing Yuan anai ñu mă lợi dụng nick anăk Čreh Pe ta čang ta hil ta čang ta. Anŭn ñu dŏ mơnăn lĕ, ñu phă ƀu tao, ih ƀuh yơh. Khu vực kơ tỉnh xã, xã ƀôn păn, ih ƀuh yơh. Ñu phă prai bih, ih ƀuh, ñu ngă kim lơm, ngă dih mă ƀôn sang ta phă 100 triệu, 200 triệu. Ih ƀuh anai tơ yua kơ anŭn ñu dŏ hĕp anai lĕ. Ñu dŏ yua kơ Yuan phă lah. Ih ƀuh yơh, yang tơ ƀôn sang. Yang lĕ ƀôn sang ta ƀu brơi mơ̆, Yuan mơ̆ lĕ Yuan lĕ ƀu hĭ Yuan yang tơ ƀôn sang. Yuan ƀôm Yuan ta dŏ tŭk ƀơi Hà Nội ñu dih. Mơi ƀu mơ̆ ñu, mơi mơ̆ tŭk Hà Nội sơgung ñu. Mơi lĕ đĭ mơ̆ mơtiah đĭ čang kơ arăng krah phat kơđi ƀơi yơh. Hăng Yuan ƀơi yơh. Mơ̆ hăng Čreh Pe ta. Anăk Čreh Pe ta anŭn. Anŭn tơlơi hĭ dŏ pơnăn dŏ ñăm tam tan hĭ ngă tui hloi ñu yang tơ ƀôn sang. Ơ, hơđăm huĭ yơh. Mơi anai mơi tơmơ̆ huĭ mơ̆ anai. Mơi anai mơi rai mơi čang kơ mơi lĕ ngă. Ăt. Mơi brơi Yuan dŏ ƀơi lŏn ala ta anŭn, ƀơi Krông Pa, ƀơi dêh, ƀơi Gia Lai, ƀơi anŭn Čreo anŭn, ƀơi Dak Lak ôh. Brơi ƀĭ ƀĭ ƀơi Hà Nội ih dih. Lŏn ala Yuan anŭn. Tơdah rai čang arăng phat kơđi rŭ ih nua. Tơlơi anŭn mơi thơ đĭ yang tơ ƀôn sang. Mơi čang kơ lĕ ngă lŏn ala anŭn. Wơ̆t kơ mơtâo hlom nong kơtang akan arăng čang kơ lĕ ngă mơ̆. Đăm lĕ kơ anăk mơnuih mơnam ta čang mơ̆ kơ lĕ ngă. Đa čang anai čŏk ngui ƀơdih pơ anai. Hlơi lĕ pơčot lĕ, hlơi pơčao lĕ. Yuan ñu pơčot pơčao. Ih čang nao ƀơi anŭn, ƀơi Dak. Ñu či kiăng mă ih mơ̆. Ih čang nao ƀơi gah đĭng ƀôn phôm dih, ñu či kiăng mă thu mơ̆, hlơi thu anŭn. Yuan klin thu ih yang tơ ƀôn sang. Ih dih ñu thu mơ̆. Ih ngă hmua ñu mă ih mơ̆. Yuan klin nao ƀơi lŏn ala ta dih. Ih mơ̆ đaŏ ih dih anai. Ih lĕ brơi đaŏ miền Nam Việt Nam. Yuan anai brơi đaŏ anŭn. Ih ƀuh mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Tơlơi jơnum ta lĕ. Tơlơi jơnum hră, tơlơi tuh đăp, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Yuan anai ñu lĕ đaŏ, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ñu mă lŏn ala ta, ñu pơđaŏ ta lĕ yang tơ ƀôn sang. Ñu pơ̆ tơlơi gơ̆m anŭn ñu lĕ đaŏ anŭn. Anŭn ñu lĕ đaŏ anŭn, ih ƀuh yơh, ƀuh anŭn, ih răng anŭn. Ta jơnum đưm đă ră hlâo dih. Jơnum hră, tơlơi tuh đăp. Tơlơi tuh, tơlơi jơnum mơ̆ng đưm anŭn yang tơ ƀôn sang. Tơ Yuan trŭn anai lĕ. Đaŏ, đaŏ, ih ƀuh, đaŏ lĕ, đaŏ. Ñu mă ih čăm ih, ñu đaŏ ih, pơđaŏ ih anŭn. Anai lĕ pơđaŏ dơ̆ng anai ñu brơi tui yơh. Đaŏ miền Nam Việt Nam tam yơh, đaŏ tam tui, đaŏ lŏn anai lŏn dih tam yơh. Ih ƀuh yơh, ñu pơđaŏ ih anŭn. Brơi ih răng yang tơ ƀôn sang, kơ mơ̆ng brơi pơblang rơkơi ih. Tơm anai yang tơ ƀôn sang. Anŭn ih mơ̆ lĕ tui tơdeh mă ču ră ruai met wa, ih thâo klă. Pih păng hơdră kơ ñu ngă. Yua anŭn tui kơ mơi kơ sem lăng Yuan yua cập nhật thông tin hàng ngày tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ. Yuan ƀu hmâo tồn tại mơ̆ng thŭn anai rơkiao ôh. Ñu rŭng prong kơ pơ anăp. Ră anai ƀu djơ̆ Đêga ta ôh ngă kơ ñu. Dăng anăk ƀôn sang kơ ñu pô ră anai. Ka thâo krăn ôh. Hmâo đang lu đang hơnai kiăng pơtlưh hơnai. Hơnai ayăt ñu. Lào, Campuchia, ayăt ñu mơ̆. Trung Quốc, ayăt ñu mơ̆. Ka ƀu lĕ ôh Mi dŏ. Anai ñu dŏ pĭt, ƀu thâo đang mơ̆ anai. Ƀu soi ƀu ñăm mơ̆. Lun čơplĕ ôh, mơ̆ yang tơ ƀôn sang ah. Ih lăng kơ dih. Gơ̆ huĭ kơ anŭn, gơ̆ bră gơ̆ ngă anŭn. Anŭn yang tơ. Ñu ƀu pĭt anŭn nao ôh, hlâo tơ kơ mơi čih lĕ lăm čar tăp mơi pô. Yơh lah, ih ƀuh Nguyễn Phú Trọng mơ̆, mơ̆ hĭ ƀai anai yơh, ñu lun hĭ čreo anŭn, ñu hĭ anŭn. Arăng eo lu kơ lĕ kĕ kĕ thăng arăng. Anŭn yang tơ. Anŭn Jrai News Free mơčih tơlơi yit leh met wa khăp eng, ih sem lăng, mơi hmâo mơnit mông tơ̆ng pơdah rơkâo tơ ih bình luận, ƀơi rơčit nick mơi hiăp, đah, ƀơdah ka ƀơdah rơkâo tơ ih lĕ lĕ kơ mơi, mơi hmâo mơnit mông lĕ kơ lĕ, leh tơ̆ng Facebook kơ mơi ih thâo leh tui mă ču hăng kâo. Mơi đa ih mơ̆ ih hiăp kơ mơi tơña, kơ̆t ih ka thâo ƀuh ôh, ƀơdah ka thâo krăn kơ mơi hmâo mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ. Bơni ƀôn sang khăp eng, grăp hĭ mông.